ཆོས་གྲོགས་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མའི་བསམ་དོན་ཆོས་བཞིན་འགྲུབ་ཅེས་སི་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་དང་མཉམ་པོ་དེ་རིང་གི་སྤྱོད་འཇུག་གི་སློབ་ཚན་པོ་ཞུས་པ་ཡིན་ན། སྤྱོད་འཇུག་གི་ལེའུ་གསུམ་པའི་ཤོ་ལོ་ཀ་ཐ་མ་གཉིས་པོ་ཞུ་བ་ཡོད། དེ་ནི་ཕྱག་དཔེ་གཟིགས་ས་ཅེས་དང་། འགྲོ་བའི་མགྲོན་པོ་སྲིད་པའི་ལམ་རྒྱུག་ཅིང་། བདེ་བའི་ལོངས་སྤྱོད་སྤྱད་པར་འདོད་པ་ལ། འདི་ནི་བདེ་བའི་མཆོག་ཏུ་ཉེར་གནས་ཏེ། སེམས་ཅན་མགྲོན་ཆེན་ཚིམ་པར་བྱེད་པ་ཡིན་ཟེར། ཚིག་མ་རྩ་ཆེ་མེད་དང་། དེ་ནི་འི་ཚིག་པོ་ཙམ་ཞིག་བསམ་བློ་བཏང་པ་ཡིན་ན་སེམས་མ་སྐྱིད་པོ་ཡོང་ཅེས་ཅན་ཅིག་དང་ཞི་བདེ་ཡོང་ཅེས་ཅན་ཅིག་དང་། དེ་ནི་བདེན་པའི་རང་དེ་ནི་འི་ཚིག་པོ་བསམ་བློ་བཏང་པ་ཡིན་ན། དེ་ནི་ངས་ད་ཚོགས་དང་ཚོགས་བསགས་ཅེས་དང་སྒྲིབ་པ་སྦྱང་ཅེས་པོ་ད་ཡིན་ད་ཡིན་དེ་ནི་སྐྱིད་པོ་ཡོང་ཅེས་ཅན་ཅིག་གསུངས་འདུག་ག་ལེ། ད་ཅི་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཞུ་མཉམ་པོ་དེ་ནི་ཕྱག་དཔེ་གཟིགས་ས་ཅེས་དང་། མགོའི་ཀ་དེ་ནི་འགྲོ་བའི་མགྲོན་པོ་ཞུ་རུ་ག་ལེ། དེ་ནི་ང་དང་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་པོ་ཅི་ནོག་ཞུ་མཉམ་པོ་མགྲོན་པོ་ནོག་ཟེར་ན། འཇིག་རྟེན་ནི་མགྲོན་པོ། འཁོར་བའི་མགྲོན་པོ། སྲིད་པའི་མགྲོན་པོ་ཡིན་ནོག་ཞུས་ཏེ་ནོག་ལེ། ད་དེ་ནི་འཁོར་བའི་མགྲོན་པོ་གསུངས་པ་ཟེར་ནི་དེ་ནི་འཁོར་བའི་ནང་དེ་ནི་མ་ནི་འཁོར་ནི་རྐྱང་རྐྱང་བཞུགས་ས་ནོག་པ་ཟེར་རེད་ད་ལེ། མགྲོན་པོ་ལམ་ནས་སྐྱོད་ད་ནོག་པ་ཟེར། ག་རུ་སྐྱོད་ནོག་ཟེར་ན་འཁོར་མགྲོན་པོ་དེ་ནི་དེ་རིང་ཐོ་སི་སི་ཡོད་ན་ཐོ་ར་མནར་མེད་ལ་ཡོང་ཅེས་ཅན་ཅིག་ནོག། ནང་ལ་མནར་མེད་ལ་ཡོད་ན་དེ་ནི་དམྱལ་བའི་གཏིང་ན་མནར་མེད་ཟེར་འདུག་ག་ལེ། འཁོར་བའི་ནང་ན་མཐོ་ཤོས་དེ་ནི་ང་དང་སྲིད་རྩེ་ཟེར་མཁན་པོ་ན་ཡོད་པ་ཡིན་ན། ཧ་ལ། དེ་ནི་མ་བུད་དེ་བུད་དེ་དེ་ནི་འཁོར་རེ་འཁོར་རེ་ཞིག་དེ་ཡང་མནར་མེད་ལ་ཡོང་ཅེས་ནོག། ཡང་མནར་མེད་ནས་དེ་ནི་ང་དང་འཁོར་རེ་འཁོར་རེ་ག་རུ་འཁོར་ནོག། སྲིད་རྩེ་བར་དུ་དེ་ཚོ་འཁོར་རེ་འདུག་ཟེར་ནོག་པ། དེ་ནི་སྲིད་པའི་ལམ་རྒྱུག་ཅིང་ཟེར་ན་འཁོར་བའི་ནང་འཁོར་རེ་འདུག་ཟེར་ནོག་ཞུས་ཏེ་ནོག་ལེ། དེ་ནི་འཁོར་བའི་ནང་འཁོར་སྟངས་པོ་ལ་དཔེ་བདེ་མོ་རེ་ཡོད་ཀྱག་པ། ང་དང་མདོ་རྒྱ་ཆེར་རོལ་པ་ན་སངས་རྒྱས་ཁོ་རང་གསུངས་ཅེས་ལ། དེ་ནི་བུང་བ་ཞིག་གི་རྫ་མ་ནི་དཀགས་པོ་སྐོར་ལ་ཙོགས་ཀ་འཁོར་ར་ནོག་ཞུས་ཟེར་ལེ། དེ་ན་ཙོགས་ཀ་དེ་ནི་ང་དང་འཁོར་སྟངས་གཅིག་ལ་དེ་ནི་རྫ་མཁན་གྱི་དེ་ནི་འཁོར་ལོ་སྐོར་ར་ཙོགས་ཤིག་ནོག་ཟེར། རྫ་མ་ཅོ་མཁན་ཀུན་ནི་དེ་ནི་རྫ་མ་ཅོ་རྒྱལ་གཡོག་པོ་འཁོར་ལོ་སྐོར་ར་མེད་ན་དེ་ཙོགས་ཤིག་ནོག་ཟེར། དེ་ཚོ་འཁོར་རེ་འདུག་སྟེ་ནོག་ཟེར་ནོག། ད་མདོར་བསྡུས་པ་ཡིན་ན་འགྲོ་བའི་མགྲོན་པོ་ཚང་མ་དེ་ནི་འཁོར་བའི་ནང་འཁོར་མཁན་ནི་མགྲོན་པོ་ཚང་མ་ལ་དེ་ནི་འཁོར་རྒྱལ་ལ་དེ་ནི་ང་དང་སྐྱིད་པོ་དགོས་སྙིང་འདོད་ཡོད་པ་ཡིན་ན། ཧ་ལ། ཟེར་ནོག། ད་འཁོར་བའི་ནང་འཁོར་རྒྱལ་ལ་སྐྱིད་པོ་དགོས་སྙིང་འདོད་ཡོད་ན། དགའ་མོ་དགོས་སྙིང་འདོད་ཡོད་པ་ཡིན་ན། ཁོང་ང་དེ་ནི་ད་སྐྱིད་པོ་ལ་ལོངས་སྤྱོད་སྙིང་འདོད་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཟེར་ནོག་ཧ་ལ། ཨེ་ཤ་ཨ་རམ་མེ་དེ་ནི་ང་དང་ཟིན་ད་གི་དགོས་པ་ཡིན་ན། དེ་ནི་ཟེར་དགོས་པ་ཡིན་ན་ཞུ་ཅེས་པོ་ལ་བདེ་བའི་ལོངས་སྤྱོད་སྤྱད་པར་འདོད་པ་ལ་ཟེར། བདེ་བ་ཚང་མའི་སང་དེ་ནི་ང་དང་ཆེན་མོ་སྐྱིད་པོ་དགོས་སྙིང་འདོད་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལ། ད་འདི་ནི་ཞུ་མཉམ་པོ་ཅི་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཞུ་མཉམ་པོ་འདི་ནི་ཟེར་མཉམ་པོ་ཡུ་ཟེར་ནོག་པ། ད་ཡུ་ཀའོ་ཟེར་ན་ཡ་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་རིན་པོ་ཆེ་ཞུས་ཏེ་ནོག། ཡང་ན་བྱང་ཆུབ་སེམས་མཆོག་རིན་པོ་ཆེ་བོ་ཁྱེར་རེ། དེ་ནི་འཁོར་བའི་ནང་འཁོར་མཁན་ཀུན་ལ་སྐྱིད་པོ་དེ་ནི་བཏང་མཁན་ཆེ་ཤོས་པོ་ཡིན་ནོག་ཟེར། བདེ་བའི་མཆོག་ཏུ་ཉེར་གནས་ཏེ་ཟེར་མཉམ་པོ་སྐྱིད་པོ་བཏང་མཁན་ཆེ་ཤོས་པོ་ཁྱེར་རེ། བདག་པས་གཞན་གཅེས་པའི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་རིན་པོ་ཆེ་ཡིན་ནོག། དེ་ནི་ལྟོ་ཁྱེར་རེ། དེ་ནི་འཁོར་བའི་ནང་འཁོར་མཁན་ཀུན་ལ་དེ་ནི་བདེ་བ་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་བོ་སྟེར་ར་ནོག། ཉེར་གནས་ཏེ་ཟེར་མཉམ་པོ་དེ་ནི་ཉེ་བར་གནས་པ་ཟེར་ན་བགོ་བཤའ་ཅན་པོ་ཡིན་ནོག་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལ། འཁོར་བའི་ནང་འཁོར་མཁན་ཀུན་ལ་བདེ་བ་མཆོག་ཏུ་སྟེར་མཁན་པོ་སུ་ནོག་ཟེར་ན་བདག་ལས་གཞན་གཅེས་པའི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་རིན་པོ་ཆེ་ཡིན་ནོག་ཞུས་ཏེ་ནོག། ད་དེ་ནི་བདག་ལས་གཞན་གཅེས་པའི་བྱང་ཆུབ་སེམས་རིན་པོ་ཆེ་ཅི་མཛད་ད་ནོག་ཟེར་ན། དེ་ནི་སེམས་ཅན་ཀུན་ལ་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་དེ་ནི་མགྲོན་ཆེན་པོ་ཙོགས་ཤིག་ནོག་ཧ་ལ། མགྲོན་ཆེན་པོ་ཟེར་ན་དེ་ནི་ང་དང་མགྲོན་ལ་ཁྱེར་རེ་དེ་ནི་དོན་དང་བཞེས་ལག་རྒྱས་པོ་དེ་ནི་མང་པོ་ཕུལ་ནོག་ཧ་ལ། ཁར་ཇི་མི་འདྲ་མི་འདྲ། འཐུང་ཆ་མི་འདྲ་མི་འདྲ། ད་དེ་ནི་ཅི་དགོས་ཅི་ཟ་མེད་དེ་ཅི་འཐུང་ཟ་མེད་ནོག། འོ་དེ་ཙོགས་ས་མགྲོན་ཆེན་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་རིན་པོ་ཆེ་ཡིན་ནོག་ཟེར་རེ། འོ་དེ་དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ནི་རྒྱུད་ལ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་དེ་ནི་མགྲོན་ཆེན་པོའི་སྒོ་ནས་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཚིམ་པར་བྱའོ་ནོག་ཟེར་རེ། དེ་ནི་ཧ་ལ་སེམས་ཅན་མགྲོན་ཆེན་ཚིམ་པར་བྱེད་པ་ཡིན་ཟེར། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་རིན་པོ་ཆེ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཚིམ་པར་བྱའོ་ནོག་ཟེར་རེ་ལྟོ་ཆེ། ད་དེ་ནི་སྤྱོད་འཇུག་གི་ལེའུ་གསུམ་པའི་ཤོ་ལོ་ཀ་ཐ་མ་ཞུས་པ་ཡིན་ན། བདག་གིས་དེ་རིང་སྐྱོབ་པ་ཐམས་ཅད་ཀྱི། སྤྱན་སྔར་འགྲོ་བ་བདེ་གཤེགས་ཉིད་དང་ནི། བར་དུ་བདེ་ལ་མགྲོན་དུ་བོས་ཟིན་གྱིས། ལྷ་དང་ལྷ་མིན་ལ་སོགས་དགའ་བར་གྱིས་ཟེར། དེ་ནི་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུས་ནམ་ཡིན་ན་དེའི་ཚིག་པོ་མ་བདེ་མོ་དེ་མཉམ་པོ་བཏོན་འདུག་ག་ལེ། གསུང་ཚངས་པའི་དབྱངས་དང་མཉམ་དུ། ད་ང་ཚང་སྐྱོར་མཁན་ཆོས་དེ་ནོག་པ་ལེ། ད་ཁོང་གི་ཟུར་ཁོ་ནི་ལེབ་མེད་འགྲོ་ཡ་ལེ། ད་འི་དོན་དག་པོ་དེ་ནི་མ་རྩ་ཆེན་མོ་ཞིག་གསུངས་པ་ཟེར་ན་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུས་ཡང་ནས་ཡང་དུ་དེ་ནི་བཀའ་ཆོས་རྒྱལ་ལ་ནམ་ཡིན་ན་གསུང་ང་མཛད་འདུག་ག་ལེ། ད་འི་དོན་དག་པོ་ཅི་ནོག་ཞུ་མཉམ་པོ་དེ་ནི་བདག་པས་གཞན་གཅེས་པའི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་རིན་པོ་ཆེ་ཁྱེར་རེ། འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་འཁོར་བ་ན་འཁོར་མཁན་ནི་མགྲོན་པོ་ཀུན་ལ་ཚིམ་བཅུག་ཅེས་ཟེར། དེ་ནི་མགྲོན་ཚང་མའི་སང་ཆེ་ཤོས་པོ་ཡིན་ནོག་ཟེར་རེ། དེ་ནི་ཤོ་ལོ་ཀ་ལྟག་མའི་ཞུས། ད་ལྟོ་ཡིན་པ་ཟེར་ནི་ད་ངས་ཅི་ཅོ་ཡིན་ཞུ་མཉམ་པོ་བདག་གིས་དེ་རིང་ཟེར་རེ། ད་དེ་རིང་ནི་ཕར་ལ་ང་ཞུས་ཏེ་ནོག། བདག་གིས་དེ་རིང་ཟེར་ན་དེ་རིང་ནི་ཕར་ལ་ང་། སྐྱོབ་པ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ཟེར་ནི་སྐྱོབ་པ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀུན་ནི་མདུན་ལ་ཞུས་ཏེ་ནོག། ཡང་ན་ཕྱོགས་བཅུ་ན་བཞུགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་མདུན་ལ། སྐྱོབ་པ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སྤྱན་སྔར་ཞུ་མཉམ་པོ་དེ་ནི་ཕྱོགས་བཅུ་ན་བཞུགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་མདུན་ལ་ཞུས་ཏེ་ནོག། འགྲོ་བ་བདེ་གཤེགས་ཉིད་དང་ནི་ཟེར་ན་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི་དེ་ནི་ང་ད་ཁོང་ཐོབ་ཅེས་སི་དེ་ནི་ལམ་པོ་དེ་ནི་སྟེར་ཅེས་དང་། དེ་ནི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་མཆོག་ལ་དེ་ནི་ཁྱེར་ཅེས། གལ་སྲིད་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་མ་ཐོབ་ཀྱི་བར་དུ་ཅི་ཅོས་ཟེར་ན་བར་དུ་བདེ་ལ་མགྲོན་དུ་བོས་ཟིན་གྱིས། ཡང་ན་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་སི་དེ་ནི་ལམ་མ་ཁྲིད་ཅེས། སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་མ་ཐོབ་བར་དུ་དེ་ནི་ཁོང་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་བདེ་ལ་ཟེར་མཉམ་པོ་དེ་ནི་མངོན་མཐོ་ལྷ་དང་མིའི་བདེ་བ་ལ་དེ་ནི་མགྲོན་དུ་བོས་ཟིན་ནི་ཡིན། བོས་པས་ཟེར་ད་བོས་ཚར་ཡིན། དོ་སོང་པ་ཟེར་ནི་དེ་ནི་ངས་དེ་ནི་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་སྤྱོད་པ་ག་ཟུག་ཅིག་དེ་ནི་ཅོ་ཡོད་པ་ཡིན་ན། བདག་གིས་དེ་ནི་ལུས་ནི་དེ་ནི་ཅི་ཞིག་ལེན་ན་ཡོད་པ་ཡིན་ན། དེ་ནི་བསམ་པས་ན་ཅི་ཞིག་བསམ་མ་ཡོད་པ་ཡིན་ན། དེ་ནི་ངག་ནི་ཅི་ཞིག་འབོས་པ་ཡིན་ན། དེ་ནི་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་དག་ལ་ཁོང་ང་དེ་ནི་མགྲོན་ཙོགས་ལ་དེ་ནི་ད་མགྲོན་ནི་ཚུལ་ལ་དེ་ནི་སྟེར་ཚར་ཡིན། དོ་སོང་པ་ཟེར་ནི་དེ་ནི་དཀར་ཕྱོགས་སྐྱོང་བའི་ལྷ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནི་ཐད་དགོས་ཤ་ནོག། ནག་ཕྱོགས་སྐྱོང་བའི་དེ་ནི་ལྷ་མ་ཡིན་མཁན་ཡིན་ན་ཐད་དགོས་ཤ་ནོག། རྡོག་རྡོག་བཅོས་པ་ཡིན་ན་དེ་ནི་མི་དང་མི་མ་ཡིན་པ་གཟུགས་ཅན་གྱི་མི་གཟུགས་མེད་དེ་དེ་ནི་ང་དང་ལྷ་དང་འདྲེ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ད་དངོས་གནས་ཐད་དགོས་ཤ་ཞིག་ནོག་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལ། དོ་སོང་པ་ཟེར་ནི་དེ་ནི་ཨི་ཚིག་པོ་བསམ་བློ་བཏང་སྤེ་ན་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའི་གསུང་ཅེས་ལ་དེ་ནི་བདེན་པའི་རང་དེ་ནི་ང་དང་འདྲེ་ཡིན་ན་གནོད་པ་བསྐྱལ་ཐུབ་པ་མ་ནོག་ཞུ་རུ་ཧ་ལ། ཡིན་ནོག་པ་དེ་ནི་ང་དང་ངི་བསམ་ཚད་དེ་ནི་ལེན་ཚད་དེ་ནི་མོལ་ཚད་ཚང་མ་དེ་ནི་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་སྐྱིད་པོ་ཡོང་ཅེས་ལ་བསྔོ་ཚར་བ་ཟེར་ནི་དེ་ནི་ང་དང་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། ཁོང་ངི་ང་དང་གནོད་སྐྱལ་ཅེས་དང་བོར་དང་དེ་རེ་མ་ཁོང་ངི་དེ་ནི་ཐད་ཆ་ཆ་ཞིག་ནོག་ཞུས་ཏེ། དེ་ལྷ་དང་ལྷ་མིན་ཟེར་མཉམ་པོ་ལྷ་ཡིན་ན་ཐད་ད་ནོག། ལྷ་མ་ཡིན་མཁན་ནི་འདྲེ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནི་ཁོང་ཐད་ཆ་ཆ་ཞིག་ནོག། དེ་ནི་ཐད་པ་ཡིན་ན་གནོད་སྐྱལ་ལ་མ་ནོག་ཟེར་ཏེ་དེ་ནི་སྤྱོད་འཇུག་གི་ལེའུ་གསུམ་པ་པོ་དེ་ནི་ང་དང་འགྲུབ་སེ་ནོག། ཡ་ཇུ་ལེ།